Hello guys, nang joto no phai kaham aini video ta wo. Tini yo khe chung tei yo thanai nang guess khe pho si ou, mami khe thumbnail nuhmo bai nang sinai bo. To khe chung boro Suknasora ni bekhon tong, boro khe ready pai tong na boro phaska. Ekdom jota khala khala. To sa kha to. Mai kho acha tha nung songwi maya. Mai telu acha ni cha. To, bai kho nai. Bokola ro ready kha to bai. Nai na. Asta bejal tong guys. To lama o hok somo hi pai ma tang se. Masi chu. Nai este pura nouh se nouh ya ke lama se. Tumi chini video no etije. Sring ke payan. ABC de ma hok pore se tel full perfect nang. Same time beri ke perfect. Company su ke tu chang le sa ya. Hello guys, to he jong gari kapai ta ha. Jabo buinang ne. Bengal de thana. Mobile Bengal de thana. Nai. Ja bin stel si ko. Aro la bang mo sa ni, este su chung khadung sa. Musu bai sa thani se chole. Ching kan chang ko de jon la pa, slek la kan bang. Ching be kho bo. Rice wala bi. Ang hon pe jang bai sa. Bang chu faro ekdom. Ko hom ne khos ni su bai tham le gre ka ma bu che le. Pura bro bat tham pa hok som sa ko tam lai le. Guys, nouh se nouh ya kho, intel la hok som se tong kho. Khang se sini mai dru se tong kho. Pai gra ha station na je pho. Ekdom hom no tong kho, su pai kom se. Bro la ma se kri kho. Toilet. Thik khe mani sonai. Changmo bu mang dei. Bre. Ta su re jadi. Nese mu tre phai ma paya kho abrang. Chubai tong kho. Bos, lo saro khe beja tong guys. Ko nu ya se ko sa. Wa. Sani bu kre. Pura bungsa se ta tu sio. Kya bungsa ni kre phone tu. Time sa chu chu sko guys. Phaya kho tao pha train sa. Nai ra laim sa ha baro se nai ra de ba. He histi, histi. Hini, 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 hini. Akhi akho. Eh, asu sa le chole chole ha. Tao san nang khona kar pho. Bera de, bera de. Mane ber. Chosma lung. Chosma lung ma. Klaro ni kam chuti di sikade. O, nene boi pho. Bai, awi Mumbai ya phai khui phai di, phai di, jang. Achouh mo le chole ro wifi sa tong ha, mang de ya khi. Bini khe bo. Photo bo ne pho, report de na. Report de na, tung photo bo ni achouh le ma tung score wai ri ya. Bunai rao kha boro nai sting. Dai ha photo bo bai pho cha ya, te bai ha slai nai nang phi ou. Tre ha photo bo slai nai nang phi ou. Jang rao wo phailai nai pho ro. Gothe ya. Discipline kama tonglai ya. Ong ha le ne? Bui le thale boba? Ong ha khe. Ba, pura khe. Chung no le wang khe khe le khe jam no bro. Kong ya kho. Wang se wang. He? Artist, artist in singla wang wang khe se chung no le. Oh, ro na tusna. Ro de na tusna chole guys. Abo, abo, abo. Abo, abo, mele, mele. Koros mai sapa nai gana. Bathau, bathau sti di. Bathau, bathau, bathau. Bathau sti. Train no. Eh, age. Asti, asti. Bathau gas ti kon. Ekdom bathau, bathau se bathau ya. Ba se sur se lai thangra le to. Nice de, bo no manai som no. Thik khe. Sopai thangra na ska, guys. Ma buila rao tei ko vlog khe. Ya, guys, jepho. Jepho. Dok kala ne. Taupi rao ba ska. Chrui. Chrui, chrui rao ba phuh ka tam. Bot kosto se. Tata se khe khui kai se khe ha. Chung da ro se. Bichu dong bai ni si. Ku bang ku the lai ne ko na ba ka. Belai khuchi rao nang te. Bara de de, bara, bara. Oi, kaman bara de de, bara. Oi, ang bara kha ko mai an ta de. Bara de de, bara. Ro kale kaphi o, bara buri phre ka boro se. Ani de bo. Ai no le. Boro tai lai mi no. Nya wa. Bara buri phre ka kaphi le. Nang khe amo bara ri ya de, ha? Ri ya, rang kroi. Nice to, bosa to, ro, batha. Mang na se. Bara ri sle mo ko. Ma khong chi kham te me nai chum no. Amo kisa ye gari me ya. Apa, apan train se nang kamo. Train to. Chung khe bo bara mai ya, pri pa mausi, mausi khe nung sa. Keha bo chung chung khe nung ya mausi. Buktui yo ching gari pha ekdom siya chole. Laga bo hima phai ram se to le. To se bus o ma kadroi nege se. Ar pho se bus o bo to lo bo. Chin dor le phai phai pia kho chong ma chong pai kho chong ma ha. Sohukra bai. Bre. Ling mor las si ko samya. Nya mai ye, nya chi mai chai yang se. Oh. Mai thuni. Nya le chala chao. Te yo. Mai tu do cha bin chole chung ga bo se. Apo cha de. Deha chana ni pho kom pho te ko. Guys, bo kho pora chat ma chini. Bus o kading kading pho ma chao. Nya le pai de sa sring. Ale la ni ko chao. Hingke ma tang khe chapai mai. Nai ga. Riwa mai ni. Ako na ako. Dah sini. Ma, ma. Salai de, guys. Joto hello khelai ba. Hello, guys. Chini lai se thamai ho. Ro dukan se batha pama tang ho. Gari pho ba, gari pho engine rao ma khulo jam le. Tong engine rao ma khulo gari. Beng region ba. Chung pho sopai gra. Bre, uno samai ya. Chin bo ele bathak pal kaham. Sa kha be kha pa kha bo chen tha bo cha. Ako. Je chin bujum satma. Chin bujum satma maham sapai ka chila pai mo se. Aro men party rao le chung bo. Participate khe se. Abo no kau. Bini je phone pai tong kha. Chin bus, chin bus to thamo khano. 75 rao kakho. Jama to yago speed down ro. Lama chema rao le bag khorong yang se bai bai yo. Abo turning khe ma rao le. Akhe se khom se. Rom pho ksa ya kho. Aro de nuh thoma kang sta. Program te ba ha ya. Leke chungba je tin pho. Broi rao ni se chungba le ruklai mklai ne. Ongtha. Khune na wan le ka. Koi phara me khar le me photo. Sama rao pho je hot. Snungmai ma le kre ha sa. Ekdom. Bo ma se. Mutri phai ni. Ba sapa re, are siwa ne. Mutri phai ni. Mane khe paisa ni. Sapa tele gara. Mabe khe tini ta. Mata se. Boro le deha bol tau le grang khe, khruh tham khe. Khruh tham khe se no siya. Este. Bro pha asta nai pekho to ne. Bat thaka kosto khe bung khe ba tai mo chino to ha mo ya. Nang bat thaka bung ha. Support khlai de. Support khlai de. Ekdom. Food khe don ise. Share, share, share. Oro khe jin chuthai. Bo khe hostel ta. Khemo. Oro chuthai na. Ready ra na. Ready ko khe pasta, pasta. Hello guys, to le mteo mai ma chane pho siya, je pho bai ko gran sa. Mai hok khe mo khe bo thui tui tui. Jemon ni bo se jing tu sio. To chini, to khe atum. Bai ko bai to. Nuh se nuh siya le. Tha hi tong do. Da, bai khlai gra khe kong na ko chini do. Khe mai cha the ang souh pho malai na. Current kroi ni mang de ha ro la. Souh pai khe sa charge ma khe o. Current kroi se khe sreng pai tham sa. Khe to khe bo. Mai cha the sa malai nai. Khe program souh pho malai na. Yo guys. Bo khe bo main gate entry. Broi hamphimo se kom phi ya le ke namaskar khe ma le. Bo dei. To le salon tongmi ma phani ang se khe nang horo khe lighting rao nuhnai na khe do. Lighting rao khe bo khe bai de mo rao ekdom nuhnai na khe. To khe nuh ya. Nle to le tong na khe. Pura stage khe bo hana. Pai se pai ya kho, kam se chalu se khe tei kho hini di. Kam chalu khe tei kho. Mai la mai gra ha. Arpho moi se mai ya kho. Bini pa mai kha, chung se mai ya kho, si kha du sa. Je pha chaga na, mai hok khe ma mo de. Pura breng breng khe bahchari gram se. Jang jang jang. Wah. Ser, ser. Pura breng hada do. Kere rao le bo sei. Jang jang. Ku jang le brao le susu ya le. Pa. Chairman Krishnapati Reang, tei phai sokpajak dais achukjak chini respected joto dignitaries, official post phai tongnai rok, joto chini brother and sister. Tei aro phai sokpajak chini kwbangma society ni ongwi chwngno back support rwui, chini Bru community no socially, educationally, ba different way tei chwngno back support khlaiwi chwngno chubawi tongnai rok borok bo bahai no. Ang oro program ni ongwi tini ni Silver Jubilee celebration ni ongwi ang joto no kha kaham tei khulumai yag phodo. Ang asuh kok rok sakla, jehetu chini cultural program tei ba kwbangma kotri phone chini program rok tongo tei chini speaker rok tongo, tei nangkukmani kok chwng borok ni bising twi bo khna lainai. Tei ani kubun program tongmani Borok bangma kautma rok, kobita, golpo, chini Chini bromna ha bagra no chung chini rangsango, chini ha kaham no yaphago. Ma chanai pho le chele bing bai jira se tong ho. Tuyo, brother. Able khala. Tini moi kha bo, bo mangso. Bo khe bo. Le thang bai. Motor pik mo. Bo khe thamso. Bo khe dailam tei. Bo khe mai suri khe nai. Jang khe bo kulu mai ja tongo. Apa nai de. Bat thamai. No. Ha, chale, thik khe nai ha, nero sa wo. Koi ba ya khe nai, koi khacha khe nai thok le. Ha, se chubo ba dei to chubo. Gori ang sabo naithok nung. Matha nai nama pong. Good morning, guys. Tini khe last paithaohmo ni nouh pherao ma jai khe paithaoh. Oro khe lama hing paithaoh. Oro khe msal paithaoh me ekdom. Jemon ni baikhoh ma ho, mai phung ha chá ye thanng nai phuh la. Bini slái mai, mai hima no le, mai hima no le ya chá di amo ni teng khe mai. Santi Bazar. Santi Bazar. 7 kilometer. Bus sa nai soga nai se, e, khatungsa. Chini time kha no satta. Satta khe kha phai ya chini time kha no.